Nang kumtsa la khan kemo. Pa luna kime bu nya lecture shan kene bu isha khetsüthi su jeni wa. Nipdi hu jeni wa. Akau kini hana pu veche ipi kela wa. Ina alu su kwa la. Ike ishi hu je khan cho. Ike di ishi hu je khan na cho. Alu hu to wa na cho. Ke di ni ngo ke lai ka pe u ke. Ipu khetsüthi sungkula hami ishi amti ve aphina shiwa angkhoina ve aniwo. Ne iniu ye khaghaniu no amti ve pekhive ke. Keti khaghaniu ye mighive bo amti ve aku video shimla ve no shiwe iniu ye we. Eya bek kije oko ila husungo. Yes, madam. Ike amti ve chapu ya. Ike mkhale vo mtsula khetsüthili alo keno. Apho je liu. Ei. Ike ula apyo na vesi khoja. Aza ke atsala tsin mo ke daba le thaya na la. Ke sha cha ke ne ne la agla na ku shup su ja. Ibu nipdi hu jeni woi. Khetsüthi pupu thousand ye shi hori khavana shi woi. Hamna ene pive keta hamna ithi dolana amti ve ani. Oh, hamna isa ani shino shi woi. Keti shi hori khava cho. Noga ape khna kwa. Ibu nonga amti tlam vem piko. Tishko. Aisha, hoi vidi va ya kun kini bia. Pamu lo ya ngena we. Ame amti ve ve va na shuwa na ho kem pila na vo atsalam sa ku ite na au ne ga banang ne ga bu ve bu. Ewe ne lo les ne sha ni we ga ka na amti ve ve va keti. Ike di ishi huri khavana cho. Ike di ishi huri vacho. Nazpui ghani. Hamna ishi amti vene ye shani shina shibo. Khetsüthi ya atoghumi asha kamshi chengudi. Atoghumi amti sivepu sinesha ya. O hame ithi dolana isha amti ve ani shina shibo. Mna khetsüthi ya he shichu ve ke laiva qoyeti. Ani ti pupu ni jana ni shibu. Panna iti amti ve phi ke ke bu. Kusha wala. Kuna nan iti nan. Ike ni amti ve ban. Ishin mo ga da kusha sha ke la is good na na. Na. Khetsüthi nit kauna jine shan vi jalo ki shi ti nan ti. Kuna na. Kuna na nga tran na lo ve shan na lo. Isha din kha kra kanyo. Ishi, kana asha ye hektibe. Ishi, asha ye hektibe. Ishi. Te keshi di. Ekuna iti nan dibe na shan we shanga wo. Lecture zgha shami ishi, asha ye kumzu kha we yu khetsüthi ne shan ye di. Nonga baba ba amti bebe bu yu khetsüthi le lo resto. Kuna dimini ki msinya na. Gelek jos ga sham di. Bana ngana iti amti sne shapi. Ina khetsüthi sne shuva, hamna khetsüthi suva. Ashi, ibu ashala shilo chocho. Chaha ga akilana shove bu hege vege di. Chaha kusho ye nong pe mo vacho. Ila atsalana gu gu kyo atsala gu yege vena sabu vanang na chaha akilana shone vege di. Chaha ga akilana shove vege di. Shipa akirin shive ba shelo lo ni shiva na cha. Khetsüthi shi su jana shivo. Ike ti yu ye ti bala na shi su. Hu yo kha ni wo. Wo. Asha la se be shi su jin na shi wo. Oh, za de alu ko cho. Oh. Ishi su be be le wo khetsüthi wo. Wo. Chupu. Nongu ghi ithengem ti da ini gha mie ti hipa ghola na. Ishi, isi jinge boy. Kolam zona gombul sabu da nele. Ishi dala ye ti khetsüthi he shi sa khan kyo. Acho pna khula sha khan na shuwa. Ege ti nipdi han ge ba. Kem la ke ya ali hau ipe ba. Wa. Pui bala na ishi. Isu su. Ipi la. Wa asla ki ithla ni we. Ina mahasa gela jeta na pas good na ngeti. Asla ki hi khalak di bona na hava bo. Hi kuma pu ipi hu hu we. Ke di shi su la na ishi su su. Ishi khonye shan na shi we. Alui ba ya, mi ho khena lu kebi kem banana. Yu la khetsüthi sul ve lep keti. Ishi, kuma aki min pushi kim tina khetsüthi san na shi we. He ai kha to go ye bana, ai kha to go ye pegel ve bo. Asha khau ye pegem pike na we. We. Keti ishi su, su hu, khonye shan na cho. Ho asla ki hi, amtala kam go ya ku ti pa sho lo. Na go thu keti. Tipa kutola ishi sinye shan na shiwa. Ige di panat atsin pushi kim thi. Panat na ishi sitsen na shiwa. Ashe elektra panat shikim thik jowa. Ishi yu khetsüthi sibes ne bi hore ke di. Atsala ga ala ni shiwa. Ke di ishi sitsen na cho. Pa kivi khum kaha mu ishi ketsu jisne ho zanye. Le di shi pa kivi khum kaha mu. Kivi kaha, pa kivi kaha mu ishi. E shi kupu kile khakhe kile ne ye ishi wa. Richari me ye la kha gela di lakina laki kupu na khakhe kile ama sa ki ishi. Kuja yes la na ba ge. Ina ye mo ke dala lakina laki khakhe kile la. Kin na kije kham di me kin kaha na sha ye di. Akhiya dogi. Khana dolo cho. Ege kha gela na ishi kupu kile jin na shiwa. Jeda kha ke dia la kila na na ku yes la bet le. Korinthian yes la ki she bet le. La. Jeda la. Na mtha ba ka. Oi, she jeda na Bible ke mtha ka ke. Ku jo yes la ke ve ku mtha ba bo. Hulo bo hila ba khaisa anya ba nya be te Korinthian yes la kimye kile lo. Kupu kile lo khakhe kile lo shko anya bi pana pe abu di. Ethe mtha ba na shibu. Oh, ye da shka ha ba. Ye da shka ha be abu di mtha ba na shibu na. To hui la nya. Hiba lana hiba ani, hiba lana hiba. Ebe, ola nyenye. Ya Bible begela ya spe mo ba, ebo. Bible bebe bu na, mtala Bible phula khebe bo. Tlena itushkana nwa tiba yes lana tiba. Tiba yes lana timna chakme shari gela timku phulo kan. Timna kanimla gela. Kanimlo khala. Kanimlo khala. Ena kimekle lo diu. Tiba yes. Kanna tu thamla ke thono. Kimekle kha khekle masa juk to manin. Ku yes la kana ta kemya. Inna tsaqi ngomla. Pashaule. Kana inna tsaqi. Kuja yes la jusum la. Kuja yes tim la shkihu. Kem qadi. Agzum kono biu da ingela ya. Nye apa tu akhana ma tu lo ben shi. Allahu be bai. Allahu be bai ya. Kukum la be. Alum ja ne be. Ja ne be akum la ka sam la ja, la ne ba ne be. La ja ne be. Ike mo. Kimekle kha khekle aga mo sa ki hushi. Apa mla sha ga be. Ikubu la be ngena ba de ja ngela ya. Shem ka go la na pek tik lio na ni. Ya she ke ya. Kum to kum sha ju ga. Kuja yes la na ba ya sha be ke ya mo. Nto ki ba sa sa she. Kuma la ka mo. Ji lo ni msik le. Ghütla kina. Alo bu yeghi kela ye, aki küsau akha kubo shoke akha le shift ha kela ipuna. Akhamlu be khapi mna mgha bi yeghi ve tsa kena. Ipi aki küsau atsa za pu. Ipi ju pu imlo shimo pu itsa za pu khalo ipi kela. Je dona pana kila na ipi shift khe nja kena. Ijimkho peve ye, ipko mla ishke. Pana anye thim sükümana, ina tsaza agala inja kena. Chilo inyim sikini, gela ya. Msabu kishve de. Agila ka ngwa msabe ke ba. Kunya husa o khobe na shi. Hapta dola ki light ka kuma nya. Hapta dola ke kala out la ni gakhumo ve shikena. Msabu. Ina sda khavi kho ke msabu. Kira kho ke msabu. Ambe mi ango ka ke na mtha be ni out la ni gakhumo ve. Ke na bo. Tishi to ga ke ni ula jup kha bana gla jup kha ba ya. Ila in bishop ke zan sha inyim sai shwa. Mka kana jukala zizi la. Ike na gutla ke akla ikho kela. Alkol sha ke na akla lam kana just we jato kela. Ka ile to yu wa kusheni. Ike na iko akupsak le venya jenya kela. Le ne tem sana. Out la ni gakam la ve. Kuma la kama amlo de ga bo chilo bam sikle ve ke la ni. Kana amlo kama la ga ngena la ka gbo shika de ga ngena amlo de ta na. Ke kam la ve ke hu. Ipna ka gbo ya ke kush bu bana ki agla ngom la. Aiza. Aiza. Igeti ishim la jakhan na cha. Pipa doge pipa. Lockdown na ishi süsü. Ishi jana shiwe. We. Ishi süsü ishi khajana shiwe. Ala ke bu shi jiniwe. Ana chine shiva cho. Akila na ishi pe hori kave na shiwe. Owa, ibu ida hubo kwa ga ana ngwa khulo shiwe. Ike ti ishi ya dia bubu ta akila na ana khape hori ve ke ti ishi pa na chine shiva na cho. Owa, aglik cho we. Kete ana chune shiva ne. Ana chune shiva cho. Ishi ya dia au kuno wo. Isha a lo ke bu shi ishi ana chune shiva na cho. Au ku ngal mo shuk tu cho hak le shlo ve au ku fresh ve isko ski ve. Mo se po ve shi puno wo. Kete shiva a lo ke bu shi ishi lop su ho ba na chune shiva na cho. Isha ho gul sha na jan na shiva. Wa, alo na alo kok nok jo, wa, ke tel khnim be. Kuna te. Letter mungko shai khwa ban bo. Aiza. Let na sha u la na sa se khwa ba ma ini ha mum ke ba. Ina isa lam la be bu ngo ke la yu la. Phone la ki shu ju sim la ko apa nang zu ka ba ban na shu. Ana illa ha yang mo be ke ba nam ngo le ke la. Ina phone la lo shi jusul benya bana ngulo ngole bane bane bi ban shibo. Let na ba na sa si khore ba pa la nga. Aba na sa si khore ba la nga ke. Ijum kha ka ba ta ke la na phone lo jus ne nga nya ban shibo. Hila jubo. Phone. Tina ketsi dip di na pu. Ibu banang na ketsi kha ba pu ka ma bu yulo pe le bu ta na so tsu. Ana la. Ish bu, ita ina panang so je bu ita ish sa si khobe pa panang o pa lang o. Ijui de na iqa kela yelo phone la. Allo shi juice ne nganya ban chibu. Pia gile. Anbemi ena anbemi ngema atsa atsa ina pani. Na anbemi ya ngon shaba ngo kan shaba ka. Zin shaba zu phone zin shaba nanda na. Ena phone bla shaba ya papa shaba papa shaba na shabi. Shelek cho azga shampana nga ak thak lel ki ke na cho na ak thak lel ki so ke. Kha kha ba thak. Ina thuma ke dakhla kümsü lam thak ke ki so ke. Ayang na ki jana ma ke dakhla nya khali shana ngedi. Ema ka gum su jin gum sa ha ne ye shi. Kitla ghi, kitla ghi ula khali dawa machine yedin. Kana, kana kitla ye ba be manya na khali mlang ka Aya, kitla ye ni khali. Ibu lo ku shana nya. Kitla ya na na ni na ka. Ege la ya bol na ka gibe jine gena. Jada na bol na ka gibe na nya mo la kitla be gela. Ka, wai, ka hube ke ka group shibe. Tla pa shala ka, da tla sha ka ka shibu. Tem tem shibu. Ka. Jada. No, no. Wali ni vegala nyo, ze, che pushni. Aya. Ye, che shmo ne, aya, ke bala ngana, che. Ashe, kan na, na, khapite, je, kum sa khabo, na. Ah, bu grat na ni, ze. Aya, ke khona. Le jaba na hula gish tinge bila. Jadala. Ena hula group group shi jeni andala. Eka kitla uve ba ya ko hola gish na ngena diva gili ka jingi bi. Ngala hamna ngwa nanya ba nya hamna. Ato ko ko kenya ba. Aya nya. Lakhi tsü khata gate la ngona ni ba? Ah, ina khabiti, ina shaka shiba khabiti puhu ringu shi. Kitla ka nyingwa. Ala ngal jibu. Akhali jibu. Illa amqa, amqa shiba, illa shi ju. Ai. Kala na kaba khalim na, na kenya kumu kuba ba kitla ya o. Au nam khna da kha da shwa, nan nan. Kan ka ka ka. Ka san nak le lu ne ti, nak le, nan. Ah, e nam khna da. E ba, au nam ku da. Kum jiga bu ka. Kana kan jiga ba ka. Jiga ba ka na ba una am kuta ba abu ta ni kum ta. Ja, ja ba ta. Ebi ni ga ba lo ki. Isa. Jiga ga ba am ko bu sa ga ni ba lo ki. Ko hai ji. Ko hai, ko hai. Ebi ni shuk shak mo khali la sao. Kuna tichwa bra ha so. La ja hola ga Nagamese bina nyan dala. Jada. Mgana action tapu. Kunsur kala isi na shango isi Victor na kata ekeka. Ekela tino ba ave hon bumbi ave. Nana ba bu bana sim zana be ake be tana kala nana Nagamese na. Ave hola ga ma kya se to. Kana su jukiya na kala bya na jane bingena. Ela jila ndio be. Aksha hula kitla hui kito hula aglak ma Russian da. Aksha ali aksha na aksha mtapu kuple legun. Eyala boy, ita kshak mai vakshani hurish. Kshani ka kana. Iya boy, bana ke hulo ya. Nepali mkita shive, Sümi mkita shive na nyanda. Ana wa, kuya de ang shiba ganchang. Ang kajina ko ho. Dewa kana akshang. Akshang mo ho gala ya, ko hak shibu. Alkul sha, beni. Ile na ishi sü sü hu iphi pu. Ishi sü va na shu vo. Bo ne ya ali hala ighi va na cho. Wa. Oven baba shiva, baba shiva. Sha, ali hala ighi va na shiva. Bubu, da khetsüthi siva bu sho jakhana cho. Wa. Ni phloi la jana cho. Ni sho jakhana cho. Keda kini lo nak shol ngini.